कई? म्हारा बटला में मूंदरा गीत का? अरे क्यों झूठ बोलो रे, अभी तो तम उना कृष्णा का बटला खा रहे था और म्हारा में घुस का, तमारी तो, आज तो तमारी एक टांग तोड़ दूं। नीचे नम, नीचे चल, कोई देख नहीं ले। अरे कोई भी नहीं, जल्दी चल। अरे हाँ हाँ, उखाड़ ले, उखाड़ ले। और उखड़ नी री यार। ये गाजर कैसी यार, सफेद सफेद? कई दिक्कत नहीं, खा लो। अरे कई खवाएगी सफेद गाजर की? मीठी भी नहीं लगेगी वो तो। अरे यार। अरे था से एक गाजर भी निकली, जल्दी उखाड़, कई को आ नी जाए। दूसरी उखाड़ ले। हाँ, या हैगी लाल गाजर रे। हाँ, अरे यार। उखाड़ ले, उखाड़ ले, अपन गाजर को हलवो बनाएंगे गली चल के। जल्दी उखाड़ ले। टूट गए पर यार ये तो। हाँ, तो दूसरी उखाड़ ले। आज तो गाजर का हलवो बनाएंगे, मजा आएगा सांझे। हाँ, यही लाल चट। अच्छा। कई को आ नी जाए, जल्दी कर ले। गाजर है यार। हाँ, लाल लाल गाजर है बिल्कुल यार। तुम्हारे पास पकड़ो। हाँ, ले। तुम उखाड़ लो जल्दी और। हाँ। भैया, पहले आसपास देख लो, कोई देख तो नहीं रहा अपने। हाँ यार, कोई भी नहीं देख रहा। ले चल, बटला तोड़ेंगा अपन तो। आज तो बटला सा बैग भर लूंगा, चलो हाँ, भैया। चल, गाजर तो अपन ने गज उखाड़ ली। चल, चल, चल। अरे देख सरी, कृष्णा का बटला में कितना बटला लग गया। हाँ यार। चल, चल, खाएंगा। उतारी, ये दो कुन के माल सूरत नहीं घुसा हुआ बटला में। अच्छा, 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 चल, चल, चल। अच्छा, खा ले, खा ले, बटला खा ले, यहीं हाँ, बैठ। बटला देख लो, बटला। घणा सारा लग रहा है बटला उनको। और माल सूर काय गए तुम, मरना के गए? तो रे, मैं बटला में बटला चोरी करवाएगा तुम। ओह नो! अरे नी कृष्णा, वो तो हमारे जूता को बंद नी गऊ का कूचा में उलझ गो थो यार, बस ओके निकाल रहे थे। ले चल अरुणा, ने कृष्णा ने अपने नी बटला खाते देख लिया, बहुत मारेगो अपने। निकल चली नंग से, बस जा रहे हम तो। चल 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 जल्दी। चोरला होन, म्हा बटला खावा आया, ने कहे के कूचा में बंद फंस गो, मैं भी देखू कहाँ जा रिया है ई। जल्दी जल्दी जा, कोई को देख नहीं ले अपने। आओ। ये यहाँ विशाल का बटला, जल्दी जल्दी खा ले, खा ले। जल्दी जल्दी खा ले, कोई को आ नहीं जाए। हाँ, हाँ। बटला सही में बहुत मीठा है यार, लो। चिल्ला चोट मत कर, कहीं को आ जाएगो। कदी विशाल आ गो तो अपने फेंक फेंक के मारेगो। ये फंस गया सीएम। अरे भैया, आज दिन बैग भरने अच्छा। में बटला सही ने। अरे बैग भर ली, पर चिल्ला चोट मत करे, कदी विशाल ने देख लो नी तो नी बहुत मारेगो अपने, गांव में बहुत नाम चले। अभी कृष्णा कां से नीठ करके तो अपन बच गए। हाँ, हाँ। खा ले जी पहला जल्दी। खा लो इन्हें। हाँ, खा ले, खा ले। चिल्ला चोट मत कर जी पर। अच्छा, तो ये पहला म्हारा बटला खा रहे था ना, विशाल भैया के बटला में जाके गिर गया है। मैं अभी को विशाल भैया जाके इनके तो इतने सी कर देगा अभी। ओ विशाल भैया, वो ये नी दो छोरा होन नी, पहला म्हारा बटला खा रहे थे ना, तमा बटला में बैठ गया खाने, तो जब देख फटाफट उनके भगाओ, तमा सारा बटला बिठा देगा अभी। हाँ, हाँ, चल, चल, मैं जा रहा हूँ, तू नहीं रे। क्यों रे, कई कर रहे हो तम बटला में? ओह नो! अरे कई नी विशाल दा, वो तमा बटला में नी, अभी हाल मूंदरो भरा गो तो, तो ओके भगा रहे थे बस हम। कई? म्हारा बटला मूंदरा गीत का? अरे क्यों झूठ बोलो रे, अभी तो तम उना कृष्णा का बटला खा रहे था और म्हारा में घुस का, तमारी तो, आज तो तमारी एक टांग तोड़ दूं। आयो रे माँ।